ଜୁହାର। କେନ୍ତା ଅଛନ୍ ଆପଣମାନେ? ସମସ୍ତେ ଭଲ୍ ଥିବେ, ମୁଇଁ ଭି ଭଲ୍ ଅଛେଁ। ଆଜି ଚିଣ୍ଟୁ ବାଗ, ସେ ସମ୍ବଲପୁରର, ତାଙ୍କର୍ ଜନମଦିନ୍ ଏ। ଜନମଦିନର୍ ବହୁତ ବହୁତ ଶୁଭେଚ୍ଛା। ତାଙ୍କର୍ ଲାଗି ପଦେ। ଜନମଦିନର୍ ଅଭିନନ୍ଦନ, ସୁଖେ ଦିନ୍ ତୋର୍ କଟୁ, ଚାଲତି ବାଟେ ହରୁ ହରଦମ ପଦୁ ଗୋଲାପ ଫୁଲ ଫୁଟୁ। ମହାପୁରୁ ତତେ ସାହା ହେଇଥାଉନ୍, ସର୍ଗୁ ଅମୃତ ଝରୁ, ଜନମଦିନେ ଏତ୍କି ବିନ୍ତି, ମହାପୁରୁ ଏତେ କରୁ। ଇଟା ତାଙ୍କର୍ ଫଟୋ ଏ, ଆଉ ତାଙ୍କୁ ବହୁତ ବହୁତ ଶୁଭେଚ୍ଛା। କେନ୍ତା ଆବାଜ ଆସୁଛେ, ଶୁନି ପାରୁଛନ୍ ଆପଣମାନେ ଗୁପଚୁପ୍‌ର? ଆଉ ଇଟା ମୁଇଁ ଚନା ବତରଉଛେଁ, ଆଉ ମୁଇଁ ଟିକେ ଜହ ଟିକେ ଚନା ନେଇଛେଁ। ଜହ ଟିକେ ଚନା ନେଇଛେଁ କହିଲେ କିନି ମୁଇଁ ତୁନ୍ ଭି ରାନ୍ଧବି, ଆଉ ଟିକେ ବାକି ରଖବି ଭି ଗୁପଚୁପ୍‌ଥି ମିଶାବାର୍ ଲାଗି। ବେଲେ ହେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଚନା ଟିକେ ବେଶୀ ବତରେଇଥିଲି। ଆପଣ ହେ ହିସାବଥି ବତରାବେ, ଆଉ ଏନ୍ତା କଞ୍ଚା ଚନା ଦେଲେ ଭି ଭଲ୍ ଲାଗ୍‌ସି ବତରାଲାଟା। ଆଉ ଆଲୁ ଭି ନେଇଛେଁ ଦୁଇ ଚାରିଟା। ଆଲୁ ଟିକେ ନି ସିଝାମା ହେଲେ କେନ୍ତା ବନାମା ତାର୍ ଚଟପଟି, ଗୁପଚୁପ୍‌ର ଚଟପଟି? ବେଲେ ଆମର୍ ଆଡ଼େ ତ ଚଟପଟି କହେସୁଁ। ବେଲେ ଏନେ ମୁଇଁ ଦୁଇ ତିନିଟା ଆଲୁ ନେଇଛେଁ। ଆଉ ଖାଲି ମୁଇଁ ଚନାକେ ଚନା ଲେଖେ ରାନ୍ଧବି, ଖାଲି ଆଲୁଥି ହେ ଚଟପଟି ବନାମା ଗୁପଚୁପ୍‌ର। ଆଉ ଦୁହିଥିକେ ନୁନ୍ ଟିକେ ଦେଇକିରି ଏକା ସାଙ୍ଗେ ମିଶେଇକିରି ସିଝେଇଦେବି, ତିନି ଚାରିଟା ସିଟି। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ଏଖେନ୍ ଆମେ, ହେଇଗଲାନ ଇଟା। ଇଟା ଏତ୍କି ଚନା ରଖିଛେଁ ମୁଇଁ ସିଝଲାଟା, ଆଉ ଇ ଆଲୁ, ଏଇଟା ବାକି ତୁନ୍ ରାନ୍ଧବି। ଆଉ ଇଟା ଗୁଟେ ମୁଇଁ ଖୁରି ନେଇଛେଁ, ଆଉ ଖୁରିଥିକେ ଏଖେନ୍ ଇଟା ମଇଦା ଏ, ମଇଦା ଗୁଣା ନେଇଛେଁ। ଆଉ ଯେତ୍କି ନେଇଛେଁ କିନି ମଇଦା, ହେତ୍କି ମୁଇଁ ସୁଜି ନେବି। ଇଟା ଟିକେ ଛୋଟ୍ ସୁଜି ନି ଆଏସି କେଁ, ହେ ସୁଜି ଏ, ଆଉ ହେ ସୁଜି ନେବେ। ଆଉ ଯଦି ମୁଟା ସୁଜି ଅଛେ ବେଲେ ହେଟାକେ ଟିକେ ଗ୍ରାଇଣ୍ଡିଙ୍ଗ କରିଦେବେ, ହେଲେ ପତଲା ହେଇଯିବା, ହେ ସୁଜି ଭି ମିଶେଇ ପାରବେ। ବେଲେ ଯେତ୍କି ମଇଦାକେ ହେତ୍କି ସୁଜି, ଆଉ ଟିକେ ବାଗିର୍ ନୁନ୍, ଆଉ ଟିକେ ବାଗିର୍ କିନି ଖାଏବା ସୋଢ଼ା ଦେମା। ଖାଏବା ସୋଢ଼ା ଟିକେ ଦେମା ହେଲେ ଫୁଲବା, ନାହେଲେ ଟିକେ ଗୁପଚୁପ୍ ଜିନିଷ୍ ବେଲେ ଟିକେ ଡର୍ ଭି ଲାଗ୍‌ସି, ଭେଲ୍ ହେଇଯିବା, ଖରାପ୍ ହେଇଯିବା ହେଲେ କହିକିରି। ବେଲେ ମୁଇଁ ଚିମଟେ ବାଗିର୍ କହ, ଖାଏବା ସୋଢ଼ା ନେଇଛେଁ। ଆଉ ଇଟା ମଇଦା ଆଏ ବେଲେ କିନି ଭଲ୍ ହେସି ତ କହେସନ୍। ମୁଇଁ ଭି ଇଟା ପହେଲା କରି ବନଉଛେଁ, ଦେଖୁଁ କେନ୍ତା ହେବା ଯେ। ଆଉ ଇଟାକେ ସୁଖା ସୁଖା ମିଶେଇ ଦେମା ପହେଲେ, ଆଉ ତାର୍ ପରେ ପାଏନ୍ ଦେମା। ଟିକେ ଟିକେ କରିକିରି ପାଏନ୍ ଦେମା, ବେଶୀ ପାଏନ୍ ନି ଲାଗେ। ଆଉ ଇଟା ଜଲ୍‌ଦି ହେଇଯିସି, ଏନ୍ତା ମିଶିଯିସି। ବେଲେ ଏନ୍ତା ଟିକେ ଟିକେ ପାଏନ୍ ଦେଇକିରି ଟିକେ ମୁଟା, ମାନେ ନରମ୍ ନି କରୁଁ, ଟିକେ ଟାଇଟ୍ ହେବା ଯେନ୍ତା, ଟିକେ ବାଗିର୍ ନରମ୍ ହେଇଥିବା, ଯେନ୍ତା ଆମେ ଅଟା ଚିଟକିସୁଁ କହ, ହେ ହିସାବର। ଇ ସବୁ ଜିନିଷ୍‌ର କିନି ଇ ପାଗ୍ ବତରଟା ମେନ୍ ଏ, ନାହେଲେ ବିଗିଡ଼ି ଯିବା। ବେଲେ ହେ ହିସାବର ବନାବେ, ଟିକେ ଆଁଟ୍ କରିକିରି। ଆଉ ଇଟା ମୁଇଁ ଏନ୍ତା ଇଏ କରି ପକାଲିନ, ଦେଖ କେତେ ହେଇଛେ ଯେ। ପୁରା ବଢ଼ିଆ ସେ। ଏନ୍ତା ଟିକେ ବାଗିର୍ ଚିଟକି ଦଉଛେଁ, ଟିକେ ବାଗିର୍, ଯେନ୍ତା ପାଏନ୍‌ଟା ସବୁଥି ମିଶବା, କାଏଁଯେ କି ସୁଜିଟା ଟିକେ ଟାଇମ୍ ଲାଗ୍‌ସି ନା ଫୁଲବାର୍ ଲାଗି। ବେଲେ ପାଏନ୍ ଟିକେ ଦରକାର୍ ପଡ଼୍‌ସି, ସୁଜି ତ ପାଏନ୍ ପିଇଦେସି ଜଲ୍‌ଦିନୁ। ବେଲେ ହେ ହିସାବର ଦେଇକିରି କିନି ଟିକେ ଆଁଟ୍ କରିକିରି ଇ ମଇଦା ଆଉ ସୁଜିକେ ଚିଟକି ପକାମା। ଇ ଟାଇପ୍‌ର ହେବା। ଦେଖ, ହାଥେ ବିଲକୁଲ ଭି ନି ଲଟକିବାର୍, ସୁଖା ସୁଖା ଅଛେ ହେନ୍ତା। ଆଉ ମୁଇଁ ଇଟାକେ ଏଖେନ୍ ଗୁଟେ କଞ୍ଚା କପଡ଼ାଥିକେ ଗୁରେଇକିରି କିନି ଅଧା ଘଣ୍ଟା ଲେଖେ ରଖିଦେବି, ମାନେ 20-25 ମିନିଟ୍ ଲେଖେ। ଇଟା କଞ୍ଚା କପଡ଼ା ଏ। ଆଉ ଗୁଟେ ଖାପନିଟେ ଖାପିକିରି ଇଟାକେ ଟିକେ ଛାଡ଼ିଦେମା, ଯେନ୍ତା ଇ ସୁଜିଟା ଟିକେ ଫୁଲିଯିବା। ଆଉ ଇଟା ହେଇଗଲାନ। ମୁଇଁ ଇଟା ଅଧା ଘଣ୍ଟା ପରେ ହିଁ ଦେଖୁଛେଁ, 20-25 ମିନିଟ୍ ପରେ। ଆଉ ଇଟାକେ ଏଖେନ୍, ଇଟାକେ ଭଲ୍ କରି ଏଖେନ୍ କିନି ଚିଟକିମା। ଟିକେ ଅଏନ୍ ଚିଟକିମା, ଯେନ୍ତା ପୁରା ଟିକେ ନରମ୍ ହେଇଯିବା। ଆଉ ଟିକେ ଟାଇଟ୍ ଲାଗୁଥିବା ବେଲେ କିନି ଟିକେ ପାଏନ୍ ହାତ୍ ହେଇଯିବେ ଆଉ ଚିଟକିବେ, କିଛି ନି ହେ। ଆଉ ପାଏନ୍ ହାତ୍ ହେଇକିରି ହେଲେ ଆଉ ପୁରା ନରମ୍ କରମା। ଏନ୍ତା ଚିଟକି ଚିଟକିକିରି ଯେନ୍ ଟିକେ ଟାଇଟ୍ ହେଇଯାଇଥିସି କିନି, ଆଉ ଇଟା ଫୁଲି ଫୁଲା କରି ଟିକେ ଫେର୍ ଆଁଟ୍ ହେଇଯାଇଥିବା, କାଏଁଯେ କି ସୁଜିଟା ପାଏନ୍ ପିଇ ଦେଇଥିବା। ବେଲେ ଏନ୍ତା କରିକିରି ଚିଟକିମା ଅଏନ୍ ଟିକେ ବେଲ୍। ଆଉ ମତେ ବହୁତ ଜନ୍ କହିଥିଲେ ଗୁପଚୁପ୍ ବନାବାର୍ ଲାଗି, ଆଉ କବିତା ସିଂ ସେ ତ ବହୁତ ଥର କହିଲେନ। ଆଉ ଇଟା ଗୁଟେ କପଡ଼ାଟେ ମୁଇଁ ଭିଜେଇଛେଁ, ଗମଛା ଗୁଟେ। ଆପଣଙ୍କର ନେ ଯେନ୍ତା ଥିବା ସୁତି କପଡ଼ା ଗୁଟେ ନେଇକିରି କିନି ଏନ୍ତା ଭିଜେଇ ଦେମା, ସେ ଯେନ୍ ବେଲମା ଆଉ ରଖମା ହେତାର୍ ଲାଗି ଇଟା। ବେଲେ ଏଇଟା ଗୁଟେ କପଡ଼ାଟେ ମୁଇଁ ଭିଜେଇକିରି ରଖିଛେଁ। ଏତାର୍ ଉପରେ ରଖମା, ନାହେଲେ ସେଟା ଶୁଖିଯିସି ତ, ପତଲା ପତଲା ରୁଟି ଥିସି। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ମୁଇଁ ତେଲ୍ ବସେଇ ଦଉଛେଁ ଗରମ ହେଇକେ ଯେ। ମୋର୍ ପୁଅ ଭି ଆସିଗଲାନ। ଆଉ ଇ କପଡ଼ାକେ ଏନ୍ତା ଇ ପାଖେ ହିଁ ରଖବେ, ଯେନେ ବନଉଥିବେ ହେ ପାଖେ। ଆଉ ମୁଇଁ ଏନେ ଡସେଇ ଦଉଛେଁ, ଏଥିକେ ରଖମା, ଯେନ୍ ରୁଟି ବେଲି ବେଲି ରଖମା ଯେ, ହେଥିର୍ ଲାଗି। ଆଉ ଟିକେ ରଖିଥିବେ କପଡ଼ା ଗୁଟେ, ଯଦି ଛୋଟ୍ କପଡ଼ା କରୁଛନ୍ ବେଲେ ଢାବବାର୍ ଲାଗି ଭି। ଆଉ ଇଟାକେ ପିଠା ଲେଖେ ବେଲି ପକାମା। ମୁଇଁ ତ ହେନ୍ତା ବେଲବି, ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ କରିକିରି ନି ବେଲେ, ଲାଷ୍ଟକେ ଗୁଟେ ଦୁଇଟା ବେଲବି ଦେଖାବି। ଆଉ କିନ୍ତୁ ପହେଲାଟା ଏନ୍ତା ବେଲବି। ବେଲେ ଟିକେ ବାଗିର୍ ଇଟାକେ ଫେର୍ ଇ କରିଦଉଛେଁ, ସାନି ଦଉଛେଁ କହ, ମାନେ ଚିଟକି ଦଉଛେଁ ଟିକେ ବାଗିର୍ ଜଷ୍ଟ। ଆଉ ଇଟାକେ ତିନ୍ ଖଣ୍ କରି ପକଉଛେଁ। ଖଣ୍ ଖଣ୍ କରିଦେଲେ ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ ହେବା ବେଲେ ଭଲ୍ ହେବା, କାଏଁଯେ କି ଇତାର୍ ପିଠାଟା ଟିକେ ପାତଲ୍ ହେଇକିରି ଥିସି, ମାନେ ଯେନ୍ ବନାମାଟା ରୁଟି ଗିରା ବେଲେ, ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ଟା ହେବା ଆଉ ବେଲେ ପାତଲ୍ ପାତଲ୍ ଟିକେ ହେବା, ବେଲେ ହେ ହିସାବର। ଆଉ ଦେଖ, ତେଲ୍ ନି କି ପାଉଡ଼ର କିଛି ନି ଦେଇ, ମାନେ ଶୁଖା ଗୁଣା, ମଇଦା ଗୁଣା କି ଅଟା ଗୁଣା କିଛି ନି ଦେଇ, ଆଉ ଏନ୍ତା ବେଲୁଛେ ମୁଇଁ। ଆଉ ଇ ମଇଦା ଆଉ ସୁଜିଟା ହେସି। ଆଉ ମୁଇଁ ଅଟାର ବି ବନେଇଛେଁ, କିନ୍ତୁ ଅଟାରଟା ଟିକେ ଏତେ ଏ ନି ହେଇ, ଭଲ୍ ହେଇଥିଲା, କିନ୍ତୁ ଟିକେ ନୂଆ କଲା ବେଲେ କିନି ଟିକେ ନି ଭଲ୍ ହେବା କହେଲି, ଆଉ ମୁଇଁ ଇଟା ବନାଲି, କାଏଁଯେ କି ଇଟା ବହୁତ୍ ବଢ଼ିଆ ବନିଥିଲା। ଆଉ ଅଟାରଟା ତ ମୋରଟା ଭଲ୍ ବନିଥିଲା, କିନ୍ତୁ କିଏ ଯଦି ନୂଆ ଟ୍ରାଏ କରବା ହେଲେ ନି ବନବା ବେଲେ ଖରାପ୍ ଲାଗ୍ବା ହେଥିର୍ଲାଗି। ନାହେଲେ ଅଟା ଆଉ ସୁଜିକେ ବି ହେଇ ପ୍ରୋସେସେ ଏନ୍ତା କରିକିରି ବନାଲେ ହେବା। ଆଉ ଏଇଟାକେ ମୁଇଁ ଏନ୍ତା ବେଲି ପକାଲିନ, ଏନ୍ତା ଯେତ୍କି ଟିକେ ପାତଲ୍ କରିକିରି। ଆଉ ଏଇଟା ମୁଇଁ ଗୁଟେ ଗ୍ଲାସ୍ଟେ ନେଇଛେଁ ଛୋଟ୍ଟା, ଆଉ ଏଥିକେ କରୁଛେଁ ଏନ୍ତା ଗୋଲ୍ ଗୋଲ୍, କାଏଁଯେ କି ଟିକେ ବରାବର୍ ଟିକେ ବାହାରବା ସମାନ ହେଇକିରି କହିକିରି। ଆଉ ଆପଣମାନେ ଯଦି ଗୁଟେ ଗୁଟେ କରବେ ବେଲେ ବି ହେବା, ମୁଇଁ ହେଲେ ଗୁଟେ ଗୁଟେ କରି ଲାଷ୍ଟକେ ଦେଖାବି ଯେ କେନ୍ତା ବନେଇଛେଁ ଯେ। ବେଲେ ଏନ୍ତା ବହରେଇ ପକଉଛେଁ। ଆଉ ଏନ୍ତା ଇ କପଡ଼ା ଥିକେ ରଖମା, ଯେନ୍ କଞ୍ଚା କପଡ଼ା କରିକିରି ରଖିଛୁଁ। ଆଉ ଏନ୍ତା ଦେଖ, ଏତ୍କିକର୍ ହେବା, ଦେଖ କେତେ ଅଛେ ଯେ ମୁଟା। ହେଲେ ଠିକ୍ ହେସି। ଦେଖୁନ୍, ବେଲେ ହି ହିସାବ୍ର କରବେ। ଆଉ ଏନ୍ତା ସବୁକେ ଏକା ସାଙ୍ଗେ କରି ବେଲି ପକାଲେ କିନି ସୁବିଧା ହେସି ପଛେ ଛାନ୍ଲା ବେଲେ। ଆଉ ଏଇଟା ଛାନୁଥିବି ଆଉ ବେଲୁଥିବି କହିଲେ ନି ହେ, କାଏଁଯେ କି ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ହେଇଯିସି। ହେଥିର୍ଲାଗି ସବୁ ରୁଟିକେ ରାଖିକିନି ଏନ୍ତା ବେଲି ବେଲିକିରି ପହେଲେ ରଖି ପକାମା, ଆଉ ତାର୍ପରେ ଛାନିକେ ଯେ ବସ୍ମା। ଆଉ ଇ ଅଟାଟା ଟିକେ ମିଶଉଥିସୁଁ ବେଲେ ଟିକେ ଏନ୍ତା ଚିଟକି ଦେଲେ କିନି ମିଶିଯିବା, ଯେନ୍ ଟିକେ ଟିକେ ରହିଥିସି ସେଟା। ଆଉ ଏନ୍ତା କରିକିରି ଏନ୍ତା ପାତଲ୍ ପାତଲ୍ ବେଲିକିରି ସବୁକେ ଏନ୍ତା ବହରେଇ ପକାବି। ଏନ୍ତା ନାପ୍ଟେ ଅଛେ ବେଲେ ଭଲ୍ ଏ, ନାହେଲେ ଏନ୍ତା ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଲଇ କରିକିରି ବନାବେ ହେଲେ ବି ହେବା, ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ଟା। ହଁ, ଆଉ ଗୁଟେ କାଣା କହୁଥିଲି କି, ହଁ, କବିତା ସିଂ ଆଉ ଧ୍ରୁବ ପୃଷେଠ ଆଉ ପୁଷ୍ପାଞ୍ଜଳି ରଥ ଖାସ୍ କରିକିରି କହିଥିଲେ ଆଉ କି ଗୁପଚୁପ୍ ବନାବ କହିକିରି। ଟିକେ ପୁଷ୍ପାଞ୍ଜଳି ରଥ କହିଥିଲେ ଟିକେ ଚଟପଟା କିଛି ବନ କହିକିରି। ବେଲେ ଏନ୍ତା ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ ଲଇ କରିକିରି କିନି, ଏନ୍ତା ଥରେ ଆଉ ଥରେ ଏନ୍ତା ଉଲ୍ଟେଇକିରି, ଥରେ ଏନ୍ତା କଲେ ବି କିନି ହାଲକା ହାଲକା ଥିକେ ଏନ୍ତା ପିଠା ବନିଯିବା। ବେଲେ ହେ ହିସାବ୍ର ବି ବନେଇ ପାରବେ, ଏନ୍ତା ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ ଲଇ କରିକିରି, ଏନ୍ତା ଗ୍ଲାସ୍ ନିନ କି ନାପ୍ ନି ଥିବା ହେଲେ। ଦୁହି ଆଡ଼ୁ ଟିକେ ଟିକେ ବେଲି ଦେଲେ ହେଇଯିବା। ଆଉ ଇଟା ମୁଇଁ ସବୁ ବେଲି ସାରିଦେଲିନ, ଏଖେନ୍ ବନାମା। ତେଲ୍ ବି ଗରମ୍ ହେଇଗଲାନ, ଆଉ ଟିକେ ଇଟା ଗରମ୍ ରଖ୍ବେ। ଦେଖ, ଇଟା ଉପ୍ଲି ଯାଉଛେ, ମୁଇଁ ଟିକେ ଟ୍ରାଏଲ୍ କରୁଛେଁ ଯେ, ଖଣେ ଦେଇକିରି, ବେଲେ ପୁରା ଗରମ୍ ରଖ୍ବେ, ମିଡ଼ିୟମ୍ ନୁ ଟିକେ କମ୍ ହେଲେ ଭଲ୍ ହେସି। ଆଉ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ଗରମ୍ ତେଲ୍ ହେବାର୍ କଥା, ନାହେଲେ ପାପଡ଼ି ବନିଯିବା, ଥଣ୍ଡା ଟିକେ ଯଦି ତେଲ୍ଟା ଥଣ୍ଡା ଅଛେ ବେଲେ ଯେ। ହାଇ, ପୁରା ହାଇ ନି, ହାଇ ନୁ ଟିକେ କମ୍, ମିଡ଼ିୟମ୍ ଥି ରଖିକିରି କରବେ। ତେଲ୍ଟା ଖାଲି ଗରମ୍ ଥିବାର୍ କଥା, ଯେନ୍ତା ଭାଁ ଫୁଟୁଛେ ଦେଖ ଟିକେ ଟିକେ। ଆଉ ମୁଇଁ ଟିକେ ପହେଲା ଦେଇ ଦେଖୁଛେଁ ଦୁଇଟା। ଆଉ ମୁଇଁ ବି ପହେଲା କରି ବନଉଛେଁ। ଇ ଅଟାରଟା ବନେଇଥିଲି, କିନ୍ତୁ ଏତେ ଭଲ୍ ନି ହେଇ। ଭଲ୍ ହେଇଥିଲା, କିନ୍ତୁ ନୂଆ କଲା ବେଲେ ଟିକେ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଏ ହେଇଯାଇଥିଲା ଏନ୍ତା, ହେଥିର୍ଲାଗି ଭଲ୍ ନି ହେଇ କହୁଛେଁ। ଆଉ ଇଟା ବଢ଼ିଆ ହେଇଛେ, ଦେଖ ଫୁଲିଗଲା। ଆଉ ଇଟା ଏନ୍ତା ଟିକେ ହେବା ବେଲେ ଉଲ୍ଟେ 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 ଦେଲେ ବନିଯିବା କହ। ଆଉ ଇଟା ଏନ୍ତା, ଯେନ୍ତା କଲର୍ ଟିକେ ଚେଞ୍ଜ ହେବା, ଯେନ୍ତା ଗୁପଚୁପ୍ର କଲର୍ ଥିସି, ହେ ହିସାବ୍ର ହେବା ବେଲେ ଉଲ୍ଚି ପକାମା। କିନ୍ତୁ ଇଟା ଚଲଉଥିବେ ଆଉ ଏକା ସାଙ୍ଗେ ଖୁବ୍ ନି ଦେବେ, ଦୁଇଟା ତିନିଟା ହେନ୍ତା ଦେବେ ପହିଲ କରି। ତାରପରେ ଯେନ୍ ହିସାବ୍ର କଢ଼େଇ ଏ, ହେ ହିସାବ୍ର ଦେଇକିରି ଉଲ୍ଟାବାର୍ ଏ। ଇଟା ହେଇଗଲାନ, ମାନେ ଆଉ ଟିକେ ଟିକେ ହେବା କହ। ହେଇଗଲାନ କହିଲେ ଟିକେ ତାର କଲର୍ ଚେଞ୍ଜ ହେବା। ମୁଇଁ ପହିଲେ ଟିକେ ଭଲ୍, ମାନେ ଟିକେ ପୁରା ଇଏ କରିକିରି ଦେଖଉଛେଁ, ତାରପରେ ତ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ହେଇଯିବା। ଏନ୍ତା କଲର୍ ଚେଞ୍ଜ ହେଇଯିବା ବେଲେ କିନି, ଦେଖ ପୁରା କଲର୍ ଚେଞ୍ଜ ହେବା ବେଲେ ବହରାମା। ଆଉ ଏନ୍ତା କାଗଜ କୁକୁଜା ଖଣେ ଦେଇ ଦେଇଥିବେ ଗିନା ଥିକେ, ଯେନ୍ତା କି ତାର ତେଲ୍ଟା ନି କାଗଜ ଥି ଲାଗିଯିବା, ଆଉ ରଖବେ। ଆଉ ଏନ୍ତା ତାରପରେ ସବୁକେ ଏନ୍ତା ଦେଇ ଦେଇକିରି, ତେଲ୍ଟା ହେନ୍ତେ ଥିବା, ତପୁଥିବା, ଆଉ ଏନ୍ତା ଦେଇ ଦେଇକିରି ଏନ୍ତା ଟିକେ ପୁଡ଼ିକେ ଦେଲା ବେଲେ କିନି ଟିକେ ବାଗି ସେ ଚଟୁ ଥିକେ ଏନ୍ତା ଟିକେ କରିଦେଲେ କିନି ବଢ଼ିଆ ଫୁଲସି। ଟିକେ ଛୁଇଁ ଛୁଇଁ ଦେଲେ, ଛୁଇଁ ଛୁଇଁ ଦେଲେ କହ, ବେଲେ ହେନ୍ତା କରବେ। ଆଉ ମସ୍ତ ହେଇଥିଲା, ଆଉ ପୁରା ବଢ଼ିଆ ବନିଥିଲା। ଆଉ ଇ ଲକଡାଉନ୍ ଥିକେ ଇ କବିତା ସିଂ ଜି ତ ବହୁତ ଦିନ ନୁ କହେଲେନ ମତେ, 2-3 ମାସ, 2 ମାସ ହେଇଗଲାନ ଲେଖେ। ଆଉ ଦୁଇ ତିନି ଥର ମତେ ସୁର ବି ପକେଇଥିଲେ କି କେଭେ ବନାବ ମୋରଟା କହିକିରି। ବେଲେ ଆଏଜ୍ ବନଉଛେଁ କହ, ଆଉ ତାହାକେ ବି ଖୁସି ଲାଗ୍ବା, ସେ ବି ଟ୍ରାଏ କରବେ। ଆଉ ଏନ୍ତା କପଡ଼ା ଥି ରଖିଥିବେ ଢାବିକିରି, ନାହେଲେ ଶୁଖିଯିବା। ଏଇଟା ଟିକେ ଟିକେ ଶୁଖଲେ ବି କିଛି ନି ହେ, କିନ୍ତୁ ଖୁବ୍ ନି ଶୁଖବାର କଥା। ଆଉ କପଡ଼ାକେ ଶୁଖା କରିକିରି ଚିପବେ, ଚିପିଥିବେ। ଆଉ ଏଖେନ୍ ମୁଇଁ ଏନ୍ତା ୱାଇନ୍ ଟିକେ ବହରେଇ ପକଉଛେଁ। ଆଉ ଏନ୍ତା ସବୁ ଦେଇକିରି ଯେତ୍କି ଧରାବା କହ, ଦୁଇ ତିନିଟା ଯେତ୍କି ହେଇପାରୁଛେ, ହେ ହିସାବ୍ର ଦେଇକିରି ବନେଇ ପକାବେ। ଆଉ ଇଟା ହେନ୍ତା ଲାଗ୍ସି କେଚକେଚିଆ ବୁତା, ଖାଲି ହେ ଅଟା ଚିଟକିବାରଟା ଖାଲି ଏ, ନାହେଲେ ସୋରୋ ସୋରୋ ବନିଯିସି। କିଛି ବି କେଚକେଚିଆ ନି ଲାଗେ। ଆଉ ଖାଇଲା ବେଲେ ତ ଇ ଲକଡାଉନ୍ ଥିକେ ନି କହ, ଏଖେନ୍ ତ ଲୋକ୍ 2-3 ମାସ୍ ନୁ ନିହା ଖାତ୍ କିଛି ଇ ସବୁ ଜିନିଷ୍, ବାହାରର୍ ଜିନିଷ୍, ବେଲେ ସଭେ ହି ପସନ୍ଦ କରୁଛନ୍। ଆଉ ଏନ୍ତା ମୁଇଁ ସବୁଗୁରାକେ ଯେତ୍କି ହେଇଛେ, ସବୁଗୁରାକେ ବହରେଇ ପକାଲିନ। ଆଉ ଇଟା ତ ରେଡ଼ି ହେଇଗଲା ଗୁପଚୁପ୍ ଲେଖେ। ଆଉ ଇଟା ରେଡ଼ି ହେଇଗଲା। ଆଉ ଏଖେନ୍ ବାକି ଜିନିଷ୍ ମାନେ ବନାମା। ଗୁପଚୁପ୍ ବନାଲେ ତ ପାଏନ୍ ଲାଗ୍ବା, ଫେର୍ ଚରପଟି ଲାଗ୍ବା, ସବୁଟା ଲାଗ୍ବା। ଆଉ ଦେଖ କେନ୍ତା ହେଇଛେ ଯେ। ଆଉ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଏନ୍ତା ବି ହେଇଯାଇଛେ, ଗୁଟେ ଗୁଟେ ପାପଡ଼ି ବି ବନିଯାଇଛେ। ଆଉ ଇଟା ମୁଇଁ ଚଟନି ବନାବାର୍ ଲାଗି ନେଇଛେଁ। ଚଟନି କହିଲେ ପାଏନ୍ ବନାବାର୍ ଲାଗି ନେଇଛେଁ। ଇଟା ମିର୍ଚା, ଧନିଆ ପତର୍, ଅଦା, ପୁତନା ପତର୍ ଆଉ ତେତେଲ୍ ଟିକେ ବତରେଇକିରି ରଖିଥିଲି ଆଘେନୁ। ଆଉ ଇ ସବୁକେ କିନି ଏଖେନ୍ ଇ ମିକ୍ସି ଜାର୍ ଥି ଦେଇକିରି କିନି ବାଟିଦେବି ପାଏନ୍ ବନାବାର୍ ଲାଗି। ଆଉ ଘରେ ବନଉଛୁଁ ବେଲେ ତ ଭଲ୍ କରି ବନାମା, ମାନେ ଭଲ୍ ଭଲ୍ ଜିନିଷ୍ ଦେଇକିରି ବନାମା। ସେ ଦୁକାନରଟା ଯାହା ଦଉଁ, ଦୁକାନେ ବି ଇ ସବୁ ହି ଜିନିଷ୍ ଥିସି। ଆଉ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି ଜାନିଛ କିନି ଖଟା ପାଏନ୍ଟା। ବେଲେ ଇଟା ମୁଇଁ ଦେଇଦେଲିନ। ତେତେଲ୍କେ ବି ଦେଇ ଦଉଛେଁ ଏଥିକେ। ନି ଦିଏଁ କହିକିରି ଭାବୁଥିଲି, ଫେର୍ ଦେଇ ଦଉଛେଁ, କାଏଁଯେ କି ବାଟି ହେଇଯିବା ଭଲ୍ କରି। ଆଉ ଇଟା ଦେଖ, ଏନ୍ତା ବାଟିକିରି ଆନି ଆଇଲିନ। ଏଖେନ୍ ଗୁଟେ ଗିନାଟେ ନେଇକିରି, ଖୁରି ଗୁଟେ ନେଇକିରି ଗୁଲମା, ପାଏନ୍ ଯେନ୍ ହିସାବ୍ର। ଆମେ ତ ଦୁଇ ତିନ୍ ଲୋକ୍ ଅଛୁଁ ବେଲେ ମୁଇଁ, ମୋର୍ ମା ତ ନି ଖାଆନ୍, ଖାଲି ଆମେ ଦୁହେଁ ଖାଏମୁ, ବାବୁ ତ ସୁଖାଟା ଖାଏବା। ବେଲେ ଇଟା ଗୁଟେ ଖୁରି ଥି ପାଏନ୍ ଦେବି ଆଉ ଇଟା ସବୁ ବହରେଇ ପକଉଛେଁ, ଯେତ୍କି ଦରକାର୍ କହ ହେ ହିସାବ୍ର। ଆଉ ବହୁତ୍ ବଢ଼ିଆ ବନବା। ବେଲେ ହେ ହିସାବ୍ର ପାଏନ୍କେ ଧୁଇ ଧୁଆ କରି ଦେଇ ଦଉଛେଁ ମିକ୍ସିକେ। 1.5 ଗିଲାସ୍ ଲେଖେ ବନାବି। ସବୁକେ ଧୁଇ ଧୁଆ କରି ଦେଇଦେଲି। ଆଉ ଯେନ୍ତା ମାନେ, ହଁ, 1.5 ଗିଲାସ୍ ପାଖାପାଖି ପାଏନ୍ ବନାବି ମୁଇଁ। ଟିକେ ବେଶୀ ହେବା, ଗୁପଚୁପ୍ଟା ଟିକେ ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ଏନ୍ତା ସବୁ ଧୁଇ ଧୁଆ କରି ଦେଇଦେଲି। ଆଉ ଏଖେନ୍ ଟିକେ ପାଇକିରି ଘାଟି ଦେମା, ମିଶେଇ ଦେମା କହ, ଯେନ୍ ଚଟନିଟା ଭଲ୍ କରି ମିଶିଯିବା। ଆଉ ବାକି ସାମାନ ମାନେ ଦେମା, ନୁନ୍ ନୁନା, ଯାହା ମସଲା ମସଲି। ଆଉ ଏଥି ତ ସବୁ ମସଲା ଦେସନ୍। ଆଉ ଇଟା ଏନ୍ତା ଚଟନି ବାଟିକିରି ଆନିଛେଁ ଯେ ତ କେତେ ପୁରା କହଁରି ଯାଉଛେ, ଧନିଆ ପତର୍, ପୁତନା ପତର୍ଟା, ମିର୍ଚା। ଆଉ ଇଟା ନୁନ୍ ଦେଇଦେଲି। ଆଉ ସନ୍ଧକ ନୁନ୍ ବି ଟିକେ ଦେବି, ବେଲେ ହେ ହିସାବ୍ର ଜାନିକିରି ଦେବେ ନୁନ୍। ଆଉ ଇଟା ଜିରା ଗୁଣା ଏ, ଯେନ୍ ଖାଇସୁଁ ଜିରା ଗୁଣା। ଆଉ ଇଟା ଧନିଆ ଗୁଣା ଏ। ଆଉ ଇଟା ଗୁଟ୍ ମିର୍ଚା ଗୁଣା ଏ। ଅଛେ ବେଲେ ଦେବେ, ନିନ ବେଲେ ନି ଦେବେ, କିନ୍ତୁ ଗୁଟ୍ ମିର୍ଚା ଗୁଣା ଟିକେ ଟିକେ ଖାଇବାର୍ କଥା। ଆଉ ଇଟା ସନ୍ଧକ ନୁନ୍ ଟିକେ ଦେଇଦେମା। ଟିକେ ବାଗିର୍ ସେ ନୁନ୍ ବି ଦେଇଛେଁ ବେଲେ ଟିକେ ଟେଷ୍ଟ ଭଲ୍ ଆଏବା। ଆଉ ପାଏନ୍ ବି ରେଡ଼ି ହେଇଗଲା। ଏଖେନ୍ ଚରପଟି ବନାମା। ଆଉ ଚରପଟି ବନାବାର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ନେଇଛେଁ ଇଟା ଉଏଲ୍ ଆଉ ଧନିଆ ପତର୍, ମିର୍ଚା ଟିକେ କାଟିଛେଁ। ଆଉ ଆଲୁ ବି ତ ସିଝେଇଥିଲି, ଆଲୁକେ ବି ଛୁଲି ପକଉଛେଁ। ଆଉ ହେତ୍କି ଯେତ୍କି ମୁଇଁ ବନେଇଛେଁ କିନି, ହେତ୍କି ଦେଖ ତଲେ ଦିଶୁଛେ, ଗୁପଚୁପ୍ଟା ମଳେଇଛେଁ ଯେ, ହେତ୍କି ବନେଇଛେଁ। ଦୁରୁ ହେଇଯାଇଛେ, ପାଖୁ ଫେର୍ ଦେଖାବି ଯେ, ମାନେ ହେତ୍କି ଦୁଇଟା ଥି ରଖିଛେଁ ମୁଇଁ, ହେତ୍କି ବନେଇଛେଁ। ଆଉ ଏଥିକେ ବି ଇଟା ନୁନ୍ ଦଉଛେଁ, ଯେତ୍କି ଲାଗ୍ବା ସ୍ୱାଦ୍ ଯେନ୍ତା ହେ ହିସାବ୍ର। ଆଉ ନୁନ୍ ଦେଇକିରି ଦୁହିଟା ନୁନ୍ ଦେବି, ଟିକେ ଟିକେ ଦେଲି କହ। ଇଟା ଗୋଟ୍ ମିର୍ଚା ଗୁଣା, ହେଇ ସବୁ ଜିନିଷ୍ ଦେମା, ଜିରା, ଧନିଆ। ଇଟା ଜିରା ଏ, ଆଉ ତାରପରେ ଧନିଆ ଗୁଣା ଟିକେ ବି ଦେମା। ଆଉ ଘରେ ଯେନ୍ତା ଅଛେ ହେତ୍କି। ଲୋକ୍ ତ ଆମଚୁର୍ ପାଉଡ଼ର୍ ବି ଦେସନ୍, କିନ୍ତୁ ଆମେ ନି ଦଉଁ ନିନ ମାନେ। ଆଉ ଇଟା ଟିକେ ବାଗିର୍ ମିଶେଇ ଦଉଛେଁ, ମାନେ ଚିଟକି ଦଉଛେଁ। ଆଲୁଟା ଟିକେ ଭଲ୍ କରି ଚିଟକି ହେବାର୍ କଥା। ଆଉ ଇ ବାକି ସବୁ ଉଏଲ୍। ଆଉ ବହୁତ ଲୋକ୍କେ ଉଏଲ୍ ଭଲ୍ ନି ଲାଗେ, ନି ଲାଗଲେ କିନି ନି ଦେବେ, କିନ୍ତୁ ଉଏଲ୍ ଦେସନ୍ ଦେଖବ ସବୁ ଗୁପଚୁପ୍ ବାଲା ମାନେ। ଆଉ ଇ ସବୁକେ ଦେଇକିରି ଚିଟକି ପକାବି। ଆଉ ଚନା ଯେନ୍ ସିଝେଇକିରି ରଖିଥିଲି ଯେ, ଆଉ ନି ସିଝାଲେ ବି କିନି କଞ୍ଚାଟା ଦେଲେ ବି ବନସି ବତରେଇକିରି, ବେଲେ ହେଟା ଟିକେ ବାଗି ଦେଇ ଦଉଛେଁ ଲାଗ୍ବା ଲେଖି। ଆଉ ଭଲ୍ କରି ମିଶେଇ ଦଉଛେଁ। ଆଉ ରେଡ଼ି ହେଇଗଲାନ ଇଟା ସବୁ। ଆମର୍ ବେଟାକେ ଦେଖ। ଆଉ ଟିକେ ଇ ସବୁ ଜିନିଷ୍ ବନାଲା ବେଲେ କିନି ଭିଡ଼ିଓଟା ଟିକେ ଲମ୍ବା ହେଇଯିସି। ମାନେ ପାଏନ୍ ବି ବନାବ, ଗୁପଚୁପ୍ ବି ବନାବ, ଇ ସବୁ ବନାବ ବେଲେ ଟିକେ ଲମ୍ବା ହେଇଯିସି। ଦିନେ ଦିନେ ହେନ୍ତା ହେସି, କାଏଁ କର୍ମା କହ। ଓକେ। ବାବୁ ଟିକେ ଘାଟି ଦେଖୁଥିଲା, ତାକେ ହେଲେ ବହୁତ ପସନ୍ଦ। ନି ତ ଖାଏ, କିନ୍ତୁ ବହୁତ ପସନ୍ଦ କରସି। ଆଉ ଇଟା ପାଏନ୍, ଏ ଚଟପଟି ଆଉ ଗୁପଚୁପ୍ ରେଡ଼ି ହେଇଗଲା। ଆଉ ମୁଇଁ ବାଢ଼ିକିରି ଦେଖଉଛେଁ। ମାନେ ଗୁପଚୁପ୍ ବନେଇକିରି ଦେଖଉଛେଁ। ଆଉ ଦେଖ, ପାଏନ୍ ଥି ବୁଥୁଛେଁ, ଆଉ ପାଏନ୍ ନି ପଡ଼ବାର୍। ଦେଖ, ଗୁପଚୁପ୍ ଥି ରହିଛେ ପାଏନ୍ଟା। ଆଉ ଆପଣମାନେ ବି ଟ୍ରାଏ କରବେ, ଜଲଦି ବି ହେଇଯିସି। ହେନ୍ତା ନୁହେଁ, ଖାଲି ଲାଗୁଛେ କି ବହୁତ ଏ କାମ ଏ କହିକିରି। ଆଉ ଇ ଲକଡାଉନ୍ ଥି ମସ୍ତ ବନେଇ ବନେଇ ଖାଇବେ। ଦେଖ, ପାଏନ୍ ନି ପଡ଼ବାର୍ ଗୁପଚୁପ୍ ନୁ ତଲେ।